ᱠᱚᱢᱡᱳᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱡᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱯᱚᱞᱤᱴᱤᱠᱟᱞ ᱞᱤᱰᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ, ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱦᱟᱢᱮᱥᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱥᱩᱭ ᱰᱟᱭᱵᱷᱟᱨᱴᱟ᱾ ᱠᱟᱵᱷᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱵᱷᱤ ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱵᱷᱤ ᱵᱤᱰᱤᱳ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱵᱷᱤ ᱥᱤᱳ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱵᱷᱤ ᱫᱚ ᱮᱢᱟᱱ ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱡᱚ ᱨᱩᱯ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ, ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱦᱤ ᱱᱟ ᱠᱟᱹᱦᱤ ᱯᱚᱞᱤᱴᱤᱠᱟᱞᱤ ᱤᱥᱩ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱯᱮ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱠᱮᱫᱟ? ᱟᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ, ᱡᱩᱜᱽ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱜᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱟᱵᱚ ᱫᱟᱯᱟᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱵᱚᱱ ᱩᱠᱩ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱛᱤᱱ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱵᱚᱱ ᱫᱟᱯᱟᱞ ᱩᱠᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱟᱵᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱛᱚ ᱫᱚ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩᱭᱟ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱥᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱳᱣᱟᱴᱥᱚᱯ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱱᱟ, ᱟᱵ ᱩᱱᱤ ᱯᱤᱪᱷᱮ ᱨᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱩᱥ ᱯᱟᱨ ᱮᱯᱷᱟᱭᱟᱨ ᱦᱳ ᱡᱟᱭᱮᱜᱟ᱾ ᱟᱵᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱩᱭᱱᱟ? ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱥᱮ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱠᱮ ᱢᱟᱫᱷᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱵᱚᱱ ᱮᱠᱡᱩᱴᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱩᱨᱟᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱢᱟ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱥᱤᱠᱟᱱᱫᱟᱨ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱟᱯᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱤᱥᱛᱟᱨ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱟᱭᱤᱠ ᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱚᱯᱷ ᱢᱟᱥᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱟᱯᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱨᱮ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱨᱚᱛᱤᱱᱤᱫᱷᱤ ᱟᱵᱚ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱩᱞᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱯᱩᱡᱟ ᱯᱚᱫᱽᱫᱷᱚᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱜ ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱦᱟ ᱢᱟᱹᱦᱤᱛ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱮᱞᱮᱱᱰᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱦᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱥᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱜᱽ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱚᱜ ᱯᱟᱴᱮᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱞᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱩᱜᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱞᱮᱨᱮᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱦᱩᱲ ᱠᱚ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱤᱢ, ᱥᱩᱠᱨᱤ, ᱢᱮᱨᱚᱢ, ᱵᱷᱤᱰᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱵᱟᱝ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚᱦᱚ ᱫᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱭᱳᱡᱚᱱ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ, ᱦᱮᱢᱚᱱᱛ ᱵᱟᱵᱩ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ ᱥᱤᱨᱟᱹ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱭᱳᱡᱚᱱ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, "ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱭᱟᱱᱮ ᱵᱚᱞᱤ ᱫᱮᱱᱮ ᱠᱟ ᱤᱨᱟᱫᱟ ᱦᱤ ᱱᱟᱦᱤ ᱛᱷᱟ", ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮᱠᱚ ᱰᱤᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱯᱮᱯᱟᱨ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮ, ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱰᱤᱱᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱞᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ, ᱵᱩᱫᱷᱟᱱ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱢᱟ ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱮᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱵᱩᱫᱷᱟᱱ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱜᱼᱟ, "ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮᱞᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾" ᱦᱮᱸ, ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱮᱠᱚᱨᱰᱤᱝ ᱴᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱨᱚᱝ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ? ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ? ᱚᱱᱟ 5 ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ 2023 ᱨᱮ ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱟᱨ ᱨᱟᱡᱽ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱠᱤᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ 10 ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱨᱳᱥ ᱨᱮᱞᱤ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢᱟ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱛᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱯᱳᱨᱟᱱᱤᱠ ᱠᱟᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱡᱟᱭᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱢᱟᱭᱱᱚᱨᱤᱴᱤ ᱟᱭᱳᱜᱽ ᱦᱚᱸ ᱢᱚᱦᱚᱨ ᱮ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱦᱚᱸ, ᱪᱮᱫ ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱞᱣᱟᱭᱩ ᱯᱚᱨᱤᱵᱚᱨᱛᱚᱱ ᱢᱚᱱᱛᱨᱟᱞᱚᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱩᱯᱮᱱᱫᱨᱚ ᱭᱟᱫᱚᱵ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱭᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱭᱱᱚᱨᱤᱴᱤ ᱟᱭᱳᱜᱽ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ ᱡᱟᱭᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱜᱟᱡᱮᱴ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱡᱮᱭᱥᱮ 1911 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱟᱡᱮᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱭᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱨᱮᱠᱚᱢᱮᱱᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ 2023 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱱᱞᱤ ᱯᱷᱚᱨ ᱡᱟᱭᱱ ᱜᱮᱠᱚ ᱚᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱟᱜ ᱣᱟᱨᱰ ᱜᱮᱠᱚ ᱜᱟᱭᱮᱵ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱠᱨᱳᱥ ᱨᱮᱞᱤ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ, ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱨᱟᱡᱽ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱨᱟᱡᱽ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱜᱮ ᱛᱚ ᱟᱨᱴᱤᱠᱟᱞ 49 ᱠᱮ ᱛᱟᱦᱟᱛ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱟᱭᱤᱰ ᱯᱷᱚᱨᱮᱥᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱚᱝᱜᱚᱞ ᱡᱷᱟᱲᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱥᱴᱳᱰᱤᱭᱟᱱ ᱫᱚ ᱥᱴᱮᱴ ᱜᱚᱨᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱥᱴᱮᱴ ᱜᱚᱨᱢᱮᱱᱴ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱮ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱮᱢᱚᱱᱛ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱨᱟᱹ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ, ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱳᱨᱟᱱᱤᱠ ᱠᱟᱞ ᱥᱮ ᱡᱟᱭᱱᱤᱭᱚ ᱠᱟ ᱦᱮ, ᱥᱟᱛᱷ ᱦᱤ ᱥᱟᱛᱷ ᱭᱟᱦᱟᱸ ᱟᱫᱤᱵᱟᱥᱤᱭᱚ ᱠᱟ ᱵᱷᱤ ᱟᱨᱟᱫᱷᱭᱚ ᱫᱮᱵ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱷᱤ ᱦᱮ᱾ ᱵᱟᱥ ᱤᱛᱱᱟ ᱞᱤᱠᱷ ᱫᱮᱛᱟ, ᱮᱠ ᱣᱟᱨᱰ ᱞᱤᱠᱷ ᱫᱮᱛᱟ ᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱟᱲᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱭᱟ, ᱟᱵᱚ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱤᱱᱵᱷᱚᱞᱵᱷ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱭ ᱢᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱥᱟᱵᱫᱽ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱡᱤᱠᱨ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱢᱟ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ ᱯᱳᱨᱟᱱᱤᱠ ᱠᱟᱞ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱡᱟᱭᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱵᱮᱱ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱵᱮᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱚ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱱᱩᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱮ ᱠᱩᱞ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱴᱷᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱮ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱯᱟᱨ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱩᱱᱤ ᱜᱟᱡᱮᱴ ᱮ ᱯᱨᱚᱠᱟᱥᱤᱛ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱡᱮᱴ ᱟᱵᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱚᱸ, ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱛᱚ, ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ 33 ᱯᱮᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱟᱡᱮᱴ ᱠᱟᱱᱟ, 2/8/2019 ᱨᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱵᱤᱱᱫᱩ ᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱜᱟᱡᱮᱴ ᱯᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱠᱩᱞ ᱟᱵᱮᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱚᱱᱟ 33 ᱯᱮᱡᱽ ᱨᱮ᱾ ᱟᱵᱮᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱟᱡᱮᱴ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟ, ᱫᱤᱥᱟᱹᱭ ᱵᱮᱱ ᱛᱚ, ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟᱞᱤᱧ ᱜᱟᱡᱮᱴ᱾ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱮᱨ, ᱜᱮᱡᱮᱴ ᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱱ ᱜᱮ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩᱭᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱱ ᱞᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱤᱨᱟᱹᱢ ᱡᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱫᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱤᱢ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱚᱣᱟᱭ, ᱦᱮᱸ? ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟᱱᱥᱤᱠ ᱥᱚ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱚᱸᱰᱮ ᱮᱢᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱭ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱯᱮᱯᱟᱨ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱢᱟᱝᱥᱟ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ बलि देने का मंशा नहीं था, ऐसा लिखा गया है। ᱦᱮᱸ, ᱟᱭᱥᱟ ᱞᱤᱠᱷᱟ ᱜᱟᱭᱟ ᱦᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱨ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱚᱯᱷᱤᱥᱟᱨ, ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱴᱨᱟᱭᱵᱟᱞ ᱚᱯᱷᱤᱥᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱮᱞᱳ᱾ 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 ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱩᱫᱷᱮᱥ ᱢᱟᱭᱤᱠ ᱠᱚ ᱠᱟᱴᱟᱣ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱵᱩᱫᱷᱮᱥ ᱢᱟᱭᱤᱠ ᱠᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱩᱠᱩ ᱪᱩᱠᱩ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱥᱤᱠᱟᱱᱫᱟᱨ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱠᱚ ᱡᱚᱭᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱚᱝᱥᱛᱷᱟᱱ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱨᱮᱱ, ᱱᱚᱰᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱨᱟᱫᱷᱚᱱ, ᱦᱟᱨᱟᱫᱷᱚᱱ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ, ᱢᱮᱱᱟᱹᱧ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱚᱝᱥᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮᱱ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱚᱝᱥᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱚᱝᱠᱮ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱡᱚᱭᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱠᱚᱵᱤᱱ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱢᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱫᱚᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣᱟ ᱟᱨ ᱟᱡ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱦᱳᱭ, ᱤᱧ ᱦᱚᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱜᱟᱹᱰᱤᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱫᱼᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱫᱚ ᱢᱟ, ᱟᱡ ᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱠᱚ ᱢᱮ, ᱱᱩᱠᱩ ᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱠᱚ ᱡᱚᱭᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱤᱥᱨᱟᱡᱽ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱢᱟᱥᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱡ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ, ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮᱵᱤᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱠᱤᱥᱨᱟᱡᱽ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ, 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 ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱱ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱚᱝᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮᱱ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱚᱝᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱱ, ᱯᱤᱨᱴᱟᱱ ᱨᱮᱱ, ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱠᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱱᱟ ᱡᱩᱲᱟᱹᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱡᱟᱜ, ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱞᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱵᱚᱱᱟ ᱦᱩᱛᱠᱟᱹᱢ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱯᱷᱮᱰ ᱥᱮᱱᱤᱡ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱨᱟᱹ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱩᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱳᱥᱤᱥ ᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱨ ᱫᱚᱢ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ, ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱥᱤᱠᱟᱱᱫᱟᱨ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ, ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱟᱨᱳᱯ ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱛᱭᱟᱨᱳᱯ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱚᱱ ᱠᱳᱥᱤᱥᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱢᱟ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱞᱤᱴᱤᱠᱟᱞ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱦᱩᱫᱤᱥᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱵᱚᱞᱮ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱨᱩᱲᱤ ᱯᱨᱚᱛᱷᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱡᱳᱨ ᱡᱚᱵᱚᱨ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱟᱧᱪᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱯᱚᱫᱽᱫᱷᱚᱛᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱟᱱ ᱢᱟ ᱵᱷᱟᱜᱽᱣᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱟᱡᱮᱴ ᱞᱚᱱᱰᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱡᱤᱛᱟᱹᱣ ᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱪᱤᱡᱽ ᱨᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟ, ᱛᱚ ᱟᱱᱮ ᱣᱟᱞᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱡᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱱᱚᱵᱚᱛ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱫᱚ ᱥᱚᱝᱥᱛᱷᱟᱱ ᱣᱟᱞᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱮᱥᱮᱡᱽ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱡᱩᱲᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱟᱨ ᱵᱷᱟᱞᱮ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱚᱝᱥᱛᱷᱟᱱ ᱣᱟᱞᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱡᱚᱛᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱞᱤᱝᱠ ᱨᱮ 5-10 ᱴᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱵᱟᱵᱞᱩ ᱠᱚ, ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱨᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱜᱚᱝᱠᱮ ᱠᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱞᱤᱝᱠ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱴᱷᱤᱠ ᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱚᱝᱥᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱮ ᱡᱩᱲᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱯᱮ, ᱛᱚᱵᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱯᱚᱥᱴ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱠᱞᱤᱭᱟᱨ ᱛᱚᱨᱟ ᱤᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱚᱜ ᱛᱮᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱵᱞᱩ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱟᱹᱡ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱱ ᱢᱮᱱ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱵᱞᱩ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱠᱟᱹᱡ ᱯᱮ ᱛᱤ ᱯᱮ ᱛᱩᱞ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱦᱚᱦᱚ ᱨᱮ ᱜᱟᱱ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱢᱱᱤ ᱛᱮᱢᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱵᱞᱩ ᱥᱚᱨ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱷᱟᱴᱥᱤᱞᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ, ᱵᱟᱵᱞᱩ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱵᱟ? ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱯᱚᱨᱮ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱨᱚᱲ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ᱾ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱱ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱚᱱ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱝᱥᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱡᱚᱯᱲᱟᱣ ᱨᱮ᱾ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱤᱧ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱩᱲᱟᱹᱣ, ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱥᱤᱜᱽᱱᱮᱞ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱠᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱚᱲᱟᱣ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱞᱟᱦᱟᱭ ᱢᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴᱤᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ, ᱞᱟᱦᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱜᱩᱨᱩᱫᱮᱵ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱵᱤᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱤᱱ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱢᱟᱥᱮ᱾ ᱜᱩᱨᱩᱫᱮᱵ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱞᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱞᱤᱧ, ᱟᱵᱚ ᱡᱩᱜᱽ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱟᱹᱞᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱵᱚᱱ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱟᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱰᱟᱝᱠᱮ ᱠᱤ ᱪᱚᱴ ᱯᱟᱨ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱜᱨᱟᱯᱷᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭᱟ ᱥᱟᱞᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨᱮ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱟᱡᱟᱫᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱟᱡᱟᱜ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱚᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱠᱟᱛᱮ, ᱩᱠᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢᱮᱢ ᱩᱠᱩᱭᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩᱢ ᱩᱠᱩᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱦᱳ? ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱛᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮᱠᱚ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ, ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱢᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱮᱥ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱭᱨᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱪᱤᱠᱟᱹ? ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱴᱷᱟᱶ ᱨᱮᱢᱟ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩᱭᱟ, ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮᱛᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ? ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱴᱷᱟᱶ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩᱭᱟ᱾ ᱵᱚᱸᱜᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱵᱚ ᱢᱮᱡᱚᱨᱤᱴᱤ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟᱥᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟᱥᱮ ᱠᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱢᱟᱥᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱜᱩᱨᱩᱫᱮᱵ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱞᱥᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱯᱟᱴ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱟᱹᱵᱤ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱹᱞᱤ, ᱡᱮᱥᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱞᱮ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱡᱚᱨᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱛᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱱᱞᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱡᱚᱨᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱤᱢ ᱠᱚᱫᱚ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟᱱᱞᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱤᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ ᱠᱤ ᱵᱟᱝ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱡᱚᱨᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱞᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱥᱤᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱟᱲᱟ, ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮᱞᱤᱧ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ, ᱵᱷᱟᱞᱮ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱚᱞ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱡᱚᱢ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱡᱚᱨᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱷᱤᱞᱦᱟᱞ ᱟᱹᱵᱤ 1-2 ᱥᱟᱞ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ 2-3 ᱥᱟᱞ ᱯᱟᱦᱞᱮ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱵᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱩᱰᱩᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱚ ᱟᱯᱚᱛᱛᱤ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱥᱟᱞᱟ ᱟᱜᱟᱨ ᱥᱤᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱸᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮ᱾ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱦᱚᱸ ᱟᱜᱟᱨ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱟᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱵᱚᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱳᱥᱤᱥ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱵᱮᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱟᱲᱮ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱡᱟᱫᱟ ᱵᱟᱝ, ᱳᱭ 20-22 ᱠᱤᱞᱳᱢᱤᱴᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱴᱷᱮᱱ᱾ ᱵᱳᱠᱟᱨᱳ ᱡᱤᱞᱟᱹ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱤᱧ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱷᱟᱹᱞ ᱨᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱱᱠᱟᱨᱤ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱟᱭ ᱠᱤ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱵᱤ ᱯᱷᱤᱞᱦᱟᱞ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱥᱴᱮᱰᱤ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱯᱯᱟᱞ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱵᱮᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱵᱩᱨᱩ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱯᱚᱨᱤᱥᱨᱚᱢ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱠᱟᱹᱥᱤᱰᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱪᱟᱯᱯᱟᱞ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱮᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱟᱵᱮᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱣᱟᱞᱟᱭ ᱪᱟᱦᱮ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ, ᱪᱟᱯᱯᱟᱞ ᱫᱚ ᱩᱠᱩ ᱠᱟᱜ ᱵᱮᱱ ᱛᱟᱵᱮᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱧᱟᱜ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱥᱴᱮᱰᱤ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ? ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱞᱮᱠᱟ, ᱥᱤ ᱮᱢ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱜᱮ, ᱨᱟᱡᱽᱯᱟᱞ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ, ᱚᱠᱟ ᱴᱷᱮᱡ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱫᱚ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱽ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ᱾ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱪᱮᱫ ᱥᱮ? ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱤ ᱮᱢ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ, ᱨᱟᱡᱽᱯᱟᱞ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱫᱟᱲᱮ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱴᱷᱮᱡ? ᱫᱟᱲᱮ ᱛᱚ ᱧᱮᱞ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱴᱷᱮᱡ ᱵᱮᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱫᱟᱞ ᱛᱚᱞᱮᱫ ᱵᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱡᱚᱨᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱮᱥ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱩᱠᱩ ᱪᱩᱠᱩ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱞᱮ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱤ ᱵᱟᱝ, ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱚᱱᱫᱚᱭᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱱᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱠᱩ ᱪᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱷᱚᱲᱟ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ? ᱩᱠᱩ ᱪᱩᱠᱩ ᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱵᱮᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟ? ᱟᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱨᱪᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟᱜᱮ, ᱚᱱᱟᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱨᱚᱲᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮᱫ ᱞᱤᱧ ᱨᱚᱲᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱱᱤᱛ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱡᱩᱲᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱷᱚᱲᱟ 8:30 ᱵᱟᱡᱮ ᱞᱤᱧ ᱡᱩᱲᱟᱹᱣ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟᱥᱮ ᱵᱟᱥᱠᱮ, ᱯᱷᱩᱫᱟᱱ᱾ ᱢᱟ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚᱸ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱷᱩᱫᱟᱱ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱮᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱮᱥ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱩᱠᱩᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱚᱫᱚᱨᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱡᱟᱯᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱹᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱤᱢ ᱮᱢᱟᱫᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱢ ᱩᱠᱩ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱹᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱡᱟᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱢᱮ ᱥᱟᱹᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱢᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱝᱠᱟᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱭ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱭᱟ, ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱯᱨᱚᱵᱷᱟᱣ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱤᱯᱷᱮᱠᱴ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚ ᱢᱚᱡᱽᱵᱩᱨᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟ, ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟ, ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟ ᱡᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱥᱤᱢ, ᱥᱩᱠᱨᱤ, ᱢᱮᱨᱚᱢ, ᱵᱷᱤᱰᱤ, ᱰᱟᱝᱨᱤ ᱞᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱩᱡᱟ ᱯᱚᱫᱽᱫᱷᱚᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱛᱟᱝ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱪᱚᱰᱚᱨᱟ ᱟᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟᱝ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱡᱚᱨᱚᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱮ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱯᱟᱹᱭ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ, ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱦᱫᱮᱨ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱵᱮᱲᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱲᱟ ᱥᱟᱛᱤᱧ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱠᱮ ᱠᱮ ᱮᱢ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱯᱟᱠᱩᱲ ᱨᱮᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱟᱴᱷᱤ ᱪᱟᱨᱡᱽ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱠᱚ ᱫᱟᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱨᱚᱛᱤᱨᱳᱫᱷ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱜᱚᱲᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱛᱮ, ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱛᱮ, ᱫᱷᱟᱨᱱᱟ ᱯᱨᱚᱫᱚᱨᱥᱚᱱ ᱛᱮ, ᱨᱳᱰ ᱡᱟᱢ ᱛᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱦᱩᱞ ᱵᱚᱱ ᱟᱜᱟᱡ ᱵᱚᱱ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱤᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱚᱱᱠᱞᱩᱡᱚᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚᱱ ᱨᱚᱲ ᱦᱚᱪᱚ ᱤᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱟᱢᱠᱨᱤᱥᱱᱚ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱵᱤᱱ ᱮᱢᱟ, ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱯᱷᱩᱫᱟᱹᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱤᱫᱤ ᱠᱚ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧ ᱚᱞ ᱤᱫᱤᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱟᱢᱠᱨᱤᱥᱱᱚ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱨᱟᱢᱠᱨᱤᱥᱱᱚ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱤᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟ, ᱨᱟᱢᱠᱨᱤᱥᱱᱚ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱞᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱢᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱤᱱᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ, ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱟᱹᱠᱷᱩᱲᱟᱱ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱨᱟᱢᱠᱨᱤᱥᱱᱚ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟ ᱯᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱨᱟᱢᱠᱨᱤᱥᱱᱚ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱞᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟ ᱜᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱨᱟᱢᱠᱨᱤᱥᱱᱚ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱᱤᱠ ᱛᱚᱨ ᱛᱮ ᱠᱤ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱨᱩᱲᱤᱣᱟᱫᱤ ᱯᱨᱚᱛᱷᱟ ᱡᱮᱴᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ, 13 ᱵᱟᱭ 13